Bienvenido para i Kosinan Chamorro. Bienvenido. In bida ham yan i Dominikånu para bai in fanu'i hamyo taimanu mafa'tinas unu ni i mas famosu na nengkanno' para i taotao-ña, habichuelas. Sa' guaha Dominikånu guini, guaha meggai siha na palåbras para este gi fino' Españot. Depende na i taotao månu hao. Ya gi fino' Chamorro bai hu fana'an ha' fioles. Taimanu un fana'an este gi tano'-mu? Tuge' ha' gi komentåriu siha gi sanpapa'. Maolek para i tataotao-mu. Ti gof seguru yu' komu guaha nanli'e' este na kalandonne' na klåsen gollai. Atan este na yetba. En tingo' håfa este? Este siha i otro na ingredientes ni manimpottånte para i habichuelas dominicanas. Nihi. Håfa na nihi? Nihi. Diablo. Agi si Gregory na mama'titinas pollo guisado, ya para bai in kånno' i habichuelas dominicanas yan i hineksa' å'paka' yan pollo guisado. Ya esta måsa i fina'tinas-måmi habichuelas dominicanas. Es el plato de la bandera dominicana. Ya tú sabes. Espero que les haya gustado el video. Suscríbete, comenta y dale like a los videos. Na ya.